Shiga hpe hkam dat nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning Oktoba shata 21 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa na nngai. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat sanit dap ba, Miwa, Myen mung jarit shadaw manga hte shadaw kru lapran na, Maling Bum kaw dap shara la nga ai Myen Hpyen Gumshem dap hpe KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni, Oktoba shata 21 ya shani, hkying 2 minit 30 PM aten daram hta gasat padang dip zing la lu sai lam nga ai hpe chye lu ai. KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gaw Pangwa Muklum hpe Oktoba shata 18 ya shani gasat padang dip zing madu la lu sai rai nna, ya aten Muklum kata ginra jasan bungli ni hpe galaw nga ai re, majan ten hprawng koi yen mat ai mare masha ni mung tinang a dum nta ni hkan bai wa nga taw sai lam nga ai hpe chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap ni gaw Manmaw kaw na Mawk Deng sanit de hpyen n-gun kaba hte teng mawdaw manga lawm rai nna, Oktoba 20 ya shani kawn laja lana htu shadut htim gasat nga ai lam, shawng lam shi sawk ni tsun ai. Htu shadut htim gasat nga ai shara de Myen Hpyen Gumshem dap gaw jet fighter nbungli lahkawng hte bawm wa jahkrat gasat karum ai sha n-ga, lagaw lam hku nna mung teng mawdaw manga lawm rai nna, htim gasat nga ai hpe KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni kawn hkap shingla ninghkap gasat nga ai re. Oktoba shata 20 ya shani lani mi kaw sha num daw mali lang, laja lana htu shadut htim gasat ngut ai hpang, Myen Hpyen Gumshem dap maga kawn gaw bai htingnut mat ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Lahta Sam mung Nawngcho hte Namsan shara lahkawng kaw Oktoba 21 ya shani nbungli bawm jahkrat gasat ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Dai jahpawt Oktoba shata 21 ya jahpawt daw Namsan, Hpungki jawng kaw nbungli bawm jahkrat ai, Nawngcho kaw bawm jahkrat ai mabyin ni a majaw mung shawa marai langai hkala hkrum ai hte seng nna, mung masa hpyen masa maram masam nga ai Salang Namhkyek Zausan gaw ya na zawn tsun dan wa ai re. 24 ning Oktoba praw 21 dahpawt hkying 1 jan grup yin hta gaw Nawngcho kaw nbungli bawm sumra bai wa jahkrat ai lam nga ai hku rai nga. Dai kaw e, mungchying mungshawa ni dum nta manga kru hten sa mat ai lam nga nhtawm, mungchying mungshawa langai hkala lam na chye lu hku rai nga. Dahpawt manap hkying 8 jan grup yin mung Namsan ginra, ndai Chawpshu le mare kaw mung nbungli bawm bai wa jahkrat ta gaw, dai kahtawng mare na Hpungki jawng kaw wa jahkrat ai majaw, Hpungki jawng kata na shanhte jawng gawk, dum nta doi li hten sa lam na chye lu hku rai nga. Nbungli hte mung shawa nga ai mare kahtawng hkan masat shingte tawn nna gap gasat ai gaw mungkan a tara hpe chye nga ninglen tawt lai ai re lam hte, Myen Hpyen Gumshem dap kawn shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai sakse sumla ni hpe mung masing mazing da ga nga nna, Salang Namhkyek Zausan gaw matut tsun ai. Ya na zawn, Gumshem tai hpyen dap kaw nna, mungchying mungshawa ni nga ai dum nta mare kahtawng hkan ting yang, shanhte kaw na nbungli bawm jahkrat let, galaw nga lam yan ni gaw ndai Geneva Convention hpe n hkan sa hta n-ga mungkan a hpyen htung tara yawng hpe shanhte gaw chye nga ninglen ting yang tawt lai lam rai nga lu. Ya na zawn ndai Gumshem tai hpyen dap wa, shinggyim ahkaw ahkang tawt lai lam ni hpe gaw anhte buga shara shagu de nga ai kanu kawa ni atsawm sha ka mazing mazing da nhtawm, du wa na ten hta ndai mungkan rap taw tara rung kaw ndai ICC taw dap kaw e, ya na Gumshem tai hpyen dap kaw woi awn nga ai ni, dai kaw, dai taw dap de du wa hkra, dai gaw sakse kaja lu madun hkra, anhte yawng naw chyawm shakut ra lam ni gaw rai nga ga ai. Myen Hpyen Gumshem dap kawn shanhte tat sum kau ai shara buga mare kahtawng ni hkan hpyen hte n seng n ang ai mung shawa ni san san nga ai Hpungki jawng, gatpa, laika sharin jawng, tsi rung, tsi jaw gawk ni hkan masat tawn nna gasat nga ai lam shi sawk galang shiga jaw da ai re. Lahta Sam mung Nawngcho hte Namsan kaw October 21 ya jahpawt daw ten hta nbungli bawm jahkrat bun ai majaw, mung mare masha ni a dum nta hte gat seng nkau hten za nna, mare masha marai langai hkra hkala hkrum ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Gasat gala majan a majaw, Jinghpaw mung, Miwa mung jarit Kambaiti hta shanu nga ai mung shawa 20000 jan hprawng koi yen nga ra ai lam chye lu ai. Tanindayi ginra Pulaw hta Myen Hpyen Gumshem dap hte ginra makawp hpyen hpung ni gasat gala majan laja nga ai majaw, Mik hte Pulaw mawdaw lam ntsa, hkrunlam hkawm mawdaw 200 jan pat nga ai lam, ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Rakhai mung ginra Mawngtaw myo, Hpawat Chawng mare hpe October 21 ya jahpawt daw aten hta Myen Hpyen Gumshem dap kawn nbungli bawm hte jahkrat gasat ai majaw, dai ginra na mung shawa marai manga asak si sum nna, masha marai 14 hkra hkala hkrum ai lam nga ai. Sagai ginra Butalin myo, Sai Byin Lem mare hta shanu nga ai mung shawa ni a dum nta hpe Myen Hpyen Gumshem dap ni wan nat jahten kau ya ai hte, ginra mung shawa marai 10 hpe mung rim woi mat ai lam na chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mi ga law.